Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Хальмгин Толһач цергә, спортын болн баһчудт сурһмҗ өгдг цутхлңгин хальмг филиал секлһнә үүлдврт орлцв. Цутхлң Эльвартыновин нертә Элстин политехническ колледжин ул деер бәәршлнә. Әрәсән президент Владимир Путина даалһврар орн-нутгт хөн сарин 11-лә иим цутхлңгуд секгдв. Энд 14 нас күрснәс авн 18 нас күрсн 3000 һар күн сурһулян эклв. Эн җилин чилгч күртл 9000 һар күн белдх зура бәәнә. Таңһчин Толһач сурһулин йовдлла таньлдв. Офицер-инструктормуд һалын болн инженерн белдвр, зәңглһнә эв-арһс олзллһна, пилот уга техник заллһна, тактическ медицина, физическ болн ухан-седклин белдвр яһҗ давҗахиг үзүлв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчд хаврин тәрәнә көдлмш төгсв гиҗ таңһчин йиртмҗин көрңгин болн эргндк харлһна министерств зәңглҗәнә. Ө-шуһу мод хадһллһна федеральн болн келн улсин «Экологь» төсвсәр ө-шуһу модн һазрт 1,5 сай урһмлын экн 656 гектар һазрт суулһгдв. Көдлмшиг Октябрьск, Элстин, Башантан, Ергеня болн Каспийск ө-шуһу модна эдл-ахус давулв. Модыг суулһхин өмн һазрин шинҗллт кегдв. Көдә, көдәрҗәх һазрт суулһсн модд җузгун, терескен, скумпия болн теегт болхла хар модн, җөкн болн талдан урһмл модд суулһгдв. Ут тоодан 2023-гч җил ө-шуһу модд әрвллһнә көдлмшиг 1456 гектар һазрт давулх гиҗ зуралгдҗана. Эн көдлмш цуг гишң райодар күцәгдхмн. Эн давсн җиллә дүңцүлхлә 9 процент икдв. Төсвәр ө-шуһу модд шинрүллһнә көдлмш җил ирвәс өссмн. Эн көдлмш давҗах һазр икдүллһнә көдлмш 2030-гч җил күртл кегдхмн. Хасг орн-нутгас ирсн делегац Сарпан района Шарнут селәнд одҗ, эврә һазрин күн, Советин Союзин Герой Карсыбай Спатаевин санл тевчв. 1942-гч җилин үкр сарин 26-ла Шарнутовск селәнә өөр батарей тал 36 танкмуд болн автоматчикуд дәврсмн. Спатаев минометар мергн хаҗ йовһн салдсмуд уга кесмн. Немшин машин миномет тал өөрдхлә, Спатаев хаалһинь хаахин төлә һартан мин бәрҗ танк дор киисмн. Иим кевәр хасг келн улсин зөрмг үрн Карсыбай Спатаев әмнәсн хаһцсмн. Шарнут поселкин мемориальн комплекст давсн митингд гиичнр орлцв. Дәкәд болхла ирсн гиичнр Спатаевин зөрмг йовдлын ормд бәәх обелиск одв. Гиичнрин төлә бәәрн школын һазр-усна тууҗин музей экскурс давв. Эн сурһулин учрежденьд Геройин парт секгдв. Энд красноармеец Карсыбайин баатр йовдл бичгдҗәнә. Хасг орн-нутгас ирсн делегац болхла Карсыбай Спатаевин зургта кевс белглҗ, поселкин әмтиг Советин Союзин Геройин нер хадһлҗ йовхд ханлт өргв. Диилврин паркд җил болһн давдг «Георгиевский марш» марһан хазгудын сурһмҗта сурһулин учреждень дунд давв. Керг-үүлдвр Алдр Төрскән харсгч дәәнә Диилврин 78 өөнд нерәдгдв. Энүнә орлцачнр Алдр Төрскән харсгч болн локальн дәәнә орлцачнрт нерәдгдсн бумблвмудт цецгүд өргв. Марһана ашар баһ наста багд негдгч орм Элстин хойрдгч тойгта школын дөрвдгч классин сурһульчнр авв. Дунд насна багд цуһараһаснь сән үзмҗ Радонежскин нертә орс гимназин зурһадгч классин сурһульчнр үзүлв. Ах багд болхла Карпенко нертә Приютна лицейин сурһульчнрт мөрә күртв. Һол мөрә «Георгиевский щит» Орс келн улсин гимназь авв. Ода футболын талвңд бичкдүд наадҗана. Хойр долан хонг өмн энд тосхлтын көдлмш давулгдҗасмн. Грантын мөңгәр энд девскр шинрүлгдв, спортын инвентарь хулдҗ авгдх гиҗ зуралгдҗана. Дәкәд болхла герл өгдг шам углгдв. Ода үдин хөөн сурдг көвүд харңһурҗ одсн цагла таалтаһар футбол наадҗ белдвр давулҗ чадҗана. Футболын талвңд болх һазр шүүҗ авснь бас учртав. Урднь уйн наста спортсменмүд эк-эцкнр дунд давулсн сурврин хөөн бичкдүдт таалта «Иньгллт» парк шүүҗ авгдсмн. Бичкн футболистнр нурһлҗ белдвр кеҗ футболын площадк уга балһсна дорд үзгт бәәдг болҗ һарв. Энд ода көвүд сурһулин болн амрлһна цагт ирҗ футболын белдвр давулна. Бичкдүдин тоолврар шин площадк сән, шинрүлгсн девскр некврлә ирлцҗ әәмшг уга болҗана. Көвүд нааран ирхдән йир дурта, зәрмнь эврән футбол шүүҗ авсмн, зәрмнь эцкнь көтлҗ ирсмн. Нәәҗән, ахан дахҗ футболд дуран өгсн бичкдүд бас бәәнә. Цуг нааран ирдг бичкдүдиг футболд өгсн дурн негдүлнә. Дутул уга нааран ирдг бәәдл цогц-махмуд батрулсн деерән олн дунд нәәҗнр олҗ авхд нөкд болна. Дәкәд болхла уйн наста футболистнр оньдин марһаст орлцҗ, таңһчин меҗә һатлҗ һарч йовцхана. Аҗин Светлана, Конана Алтн, Санҗуран Борис, Цуглина Владимир. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.